Aldı güzel şey dedi. Sen şu. Mama, beta dana farkına öyle bir şey niye? وردی، ماما وردی، ماما وردی. Yani, da porta da böyle bir şey. Da porta beta drama. Beta drama şu. Nerede? ها، آنو بش، آنو بش. ها، وازکه بش. Ha, men siz alma, men siz alma. Ha. Bu karşı. Böyle hoş, böyle hoş. Hani hoş bak ha. Ha. Ha, böyle yok. Beş, beş, ahoş oldu ha, beş. İçeri gidiyor, ama hava. نه، بیا تا وازش کنیم، بیا تا وازش کنیم. رادمان. بگه بابا. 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 ها بیشی، بیشی. بگه بابا. ها بگه سام. بگه سام. نه، نه، بگه سام. Juno. Bağırma, bağırma, bağırma. Bir bakayım, bir bakayım. Bağırma. Şey, sası var mı? Baba, ta belki bize. Belki. Ha. Ha, Radman bir şey söyler. Let's see. Au, ha. Come on. Come on. بابا. بابا، بو کوزه. Mani artı inmişim karşısına. Good job, good job, good job. Ama kaybettim. Kaybettim. Mara, mara, mara. بیو، بیو، بیو. بنادینه، بابا، بنادینه، بنادینه. سام، بابا. بابا. بنادینش، بنادینش. ناقول بنشادینش. Ah, bana da beşti var. برکو، بابا، برکو. برکو. بگه برکو. من برکو نیخواستم. ها، اصلی خیلی خیلی، بابا. بعد واتسونه. ماشاءالله، کلوی. بنزله، بنزله. بابا. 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 برکو داغ داغ. بابا، سپم. بابا، سپم. بخین اومد؟ ها. بیا برکو بجه. نه. معنی خری؟ نه. یا بخواد یا همش مثل مردم بی. رام که درد ما نده. راه دیدم. Dada mara de. Come on. بیا بقدر آقا، بریم شی بخور، بریم شی بخور، بیا. ها. اون همه. الان پسر نورا چیه؟ ها. آینا بابا خانم. ها، بیا سران. چی، بیا سران. زونا بلاتینش. تمام. یالا. هورا، اسو، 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 اسو. عارف، دست در نکن. بعد من بگه دست در نکن. اشو. Ada udah sedikit dah. هلا دوری دار، آنیمینش. Het is hard for you. بابا. ماشاءالله، برقص. رادمان بیا برقص، رادمان بیا برقص. ها، ها، برقص. برقص، صبر. ها، برقص. ها، ها، ماشاءالله، ماشاءالله. ماشاءالله. ها، برقص، برقص. ها. ها، بابا. رادمان، بیا برقص. ها، خاطر. آفرین، رادمان، سلام کنش، رادمان. ها، بابا، ها، تیابشی، ایوه بتیلو. ایوه بتیلو. رادمان تش بیشی، رادمان برا تش بیشی، ته سام بیشی، ته سام بیشی، ته سام بیشی. ها، ها، ته سام بیشی. ها. او کیسه بقا، رادمان، سام، دست بو گردنش. ها. خواهیسه، بوسش کن، بوسش کن. ها. داماد کن. جونم. ها، بو خوزه، بو، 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 ها، بو، بو، بو. به درد گذار آشده برسه. ها، ها. ها، برسواش، برسواش، برسواش. بال برده. بال برده. برسواش، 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 برسواش. ها، برسواش. برسواش. هی. ها. هی. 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 آبی جان، ها. آبی جان، ها. هی. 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 ها، برسوا. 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 آیا، آیا، جان، سوار. ماشاءالله. الان، الان ایده، الان ایده. سس قشنگ. بندری، بندری. ها، بندری برقص. ها، بندری، بندری. رادمان بندری. ها. رادمان با کی در نیست، نیست. بدش. خب، تو هم روش کنی؟ بابا، بیا ایره بشین تا قضا نگه. ایره بشین، سامی. رادمان، بشین. برداری برکوری حسن. برام طرف شما. بابا، سامی، سامی، سامی. بیو، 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 بیو. بیو. تمام، تمام، تمام. تمام، تمام. بیو، سامی، سامی، سامی. نه، نه، بیو. بیو، رادمان بیو، نه، نه، بیو. رادمان، بیو. رادمان بیو، رادمان بیو. بیو، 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 سام. بیو، بیو، سام بیو. دایت رسیده، نه. با، نه، با، نه. گم بایی برید، بیو، بیو. بیو. بایی برید، بایی برید، نه بشه ده. ها؟ بایی برید. نه، با، او نیمینش، او نیمینش، او نیمینش، بیو. او نمی‌بینش، سرش با هردار شد. دو قال زردونسی. انا سام. سام بیا، سام بیا، سام تیره بیا. اونو خسته بعد بزنه. نه، نه، نه. خوش بابا. شی نه؟ والله. ای وای، ای وای. نه، نه، بابا. بابا، تچه بزنیش بعد آب. تچه بزنیش. فاطمه، بیو. اوه، اوه، ای وای. بدو. زارن ما برو غذا. بده غذا. بیا. بیا. گل. یمان، یمان. نره. یا پیغمبر، فاطمه، بیا بابا. بیا غذا بریم تا می ساره بیجرم. ها، بابا. فهمیده بابا، میده اصلا. همین بارون آشپزخانه نه غیر اساسی بود. حالا چطوری است؟ نشان با یه چیزی. نه. هادی، بریز او. بتا، بتا. برقص، برقص. برقص، برقص، برقص. ماشاالله، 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 ماشاالله. ماشاالله سام. برقص. ماشاالله رادمان. بابا شکر. بابا شکر. برقص. من مساعتی لعب. لما یغاسی لعب. یقول. ابرا. ماشاالله. یه ساعت که تنها بیان بخری، قرار بسام بخور. نه، این لیمونه، بوم و چای تا خوب. نه، گم برو بوم اوری دست تا باید خب چه آن مزه اسم همه سرعت دارم. تمام. بیو مامان، مامان، بیو. اینا بیا. سام، وری بیا. سام، وری بیا تا سوی. آقا شداره چخسوار. بابا، بابا، پس نرم. بابا، بار نیلی، بار نیلی. لیمو برسام سوی. روی دست داره که یه چیزا جور داره. شما جنی، بابام تا صبح بیداری. وطن مرتبا کنم. خلاص. تو ابریسیم لیمویی باشه. لیمو با تقریبا. اول بو کر چی؟ کر هندیلا. ننه کر چی؟ کر هندیلا. ادی ماما کر چی؟ کر هندیلا. فرول کر چی؟ کر هندیلا. هندیلا کر چی؟ کر هندیلا. رمضان کر چی؟ کر مودیلا. نه بابا. بابا. ها، باباخون کر چی؟ کر مودیلا. مرزا کر چی؟ کر هندیلا. انا دردت بیاد ایرون ما. که همه چی ندونی. آخه یه اسم بابا شد. اسخ ما آدم. بیو، بیو تا نقطه بایک. بیو، عقلو، عقلو، عقلو. یالا، یالا. بده، بده. نگاهی 30 سال عمرش نزدی. ما صورت بشو. کده 30 سال برای رادمان به بیا بغل بابا. بابا. چی؟ ما او تو برده. ما او تو برده، رادمان. بابا، بیا. برقصی، برقصی، برقصی. برقص، برقص. آیا رقصی کانتری داره، برقصی. رادمان، ولی برقص. رادمان، ولی برقص. رادمان، ولی برقص. برد خاص و همین ها. برقص. برقص، برقص. رادمان ادریم کنم مرا. بابا. بغده، بغده، بو، بو. بیتره، بیتره، بیتره. سام بیو، سام بیو تا سیما قوتی کنی، بیو. نه، من نمیشه. او داره بشکه. او بشکه. الان بارون نیست بروی. جونم چادوی. چلو. والا خیلی سکنی. یه خورده بشنم بزنیم واشن زیان. دقل یه گوشه‌ش یه طرف چی زن. تا ساشن میار تمیز ده. راستش که اون چی ده عمری بو. دقل یه درو بیشتر طولی چشوری ده یه تمیزش ده. با تا با عزیزان. اینو بوده. اینو یه گوشه دیگه با پیش با اینو ده. باید لحکنی شیبه. دوش قربانه. Cinler bakıyor. آماده هست. من بزنم. دستت، دستت بری. دست تو بیشتر خراب. باشو که نه خراب بودم. راستی نداره. نه. باشه، باشه بود. Çekecek. وای، میشه دیگه سیمان. Şimdi de yapayım. Yapacağım ya. Bak ona da. Roteli arkadaş olsa, bunu muhabbet ya, sorun ya. برنا و بدردی نازنی بیجون میدادی. خیلی دست. سیمان. Bekle, bekle. Çıkayım. Elden şuru besi. Burada işte. تمام، خواهش کنم. هر زایدنی آزمایی کردیم. ماشاءالله. سی کو، ببین، سی کو. یه ذره دست انسان تنها بوده، خب و دراز. نه، سنت. انسان زیاد این سری عکسی ما تو بیجیرونی. Ben dans yaşlı. سیمان چندی؟ نه، 300. وای وای. مردم چطور زندگی کنن؟ حتی ما مرایمو. ما دوست برا برا. چیزی ها. این خوبه. سه نفر چی؟ سیمان. اصلاً جفتش کنم. حالا تشت بذاری. تشت. یه ذره کسر داشت، یواش یواش درستش کنم. مادرشتم. Modern. Modern bir. دالو ببر بالا، مو تا صفا بیام. خبری، آره. ببر، ببر سی بالا. نه، مو بیارم، سو ببر. بیا. تمام. Gel. Sami. تا مو بیارم. Ama beni burada ders, şu tarzda bakayım, beni burada ders. بیا، بیا. سام، بیا، فقط بیا، بیا. یه غذای سام. سام، بیرون، بیرون، بیرون. یا، یا بابا، یعنی گوشته، گوشت گرفتنم. بیاره. بیا. یعنی گوشته، بعد گوشت. بیاره بشویه. یعنی گوش نه بیاسی. غذا. آقا، چطوری؟ سلام علیکم. خوبی؟ خوبی؟ سلامتی؟ سلام. چه خبر؟ چی کنی؟ بوسه. بوسم. هستی؟ هستی. خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ صفا، یالا. واسه یالا کن، واسه یالا کن. ای فاطمه، خوبی؟ سلامتی؟ سلام. خوبی؟ سلام. سلام. سلامتی. بشی، بشی. راحت ناسه کیتیلی، سلام علیکم. سلامتی. برا برا بغیر مامان. چه خبر ده؟ چی گیری؟ بشینی. از بیر خود. برو، نکن. بشی. سلام. و خوب ایسا، کارت مدام گوش آره، تا کی که بزنم، باشه نمیشه بره. سلام. نه. خوب، راحت. صدای ما چی چیز داری، بیا این. ابی اصلاً می‌کنم. خیلی دیگه لذت چی؟ اینجا. تو دستان. این استان برید. هستی، چی هستی؟ اگر من میتونم. همش نمو کاری نبیه. اون خنده داره. بالا کوچیشو بالا بود. نه، مادر خانواده بوده. Koyucu. Kabul fetsi. Çatık başladık. Başladık. Ay bura baş. پشت خونه‌ش. پشت خونه‌ش.